Lŏ hin kâo ăt mơak bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ ƀuh jih jang kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega khăp h'iêng, dôk hlăm čar Dăp Kngư, leh anăn hlăm tar ƀar lăn ala anei. Ară hin drei mâo klei bi tuôm sŏ pô lă, drăm bi dăm, bi mni lač jăk Aê Diê lu êdimima, ñu đưm đă đa hlâo, drei mŭt hŏng đa, hŏng video, hŏng dŏ anei, đa hŏng hră mơar, drei djŏ čiăng drei duah hmư̆ čiăng thâo klei, Yuăn pia tin tức, klei mrâo mrang jăk, klei truh si ngă, klei truh tơdah anei, ară hin drei mâo klei Aê Diê brei klei knhâo hĭn, klei knhâo tuč anei, ñu mâo điện thoại, ñu mâo anôk phone, ñu mâo anôk djăp mta klei, di num jih, snăn ñu amâo mâo msĕ đưm đă đa hlâo dơ̆, dah čăm ĭt tŭ anei čăm ĭt dih čiăng thâo klei truh, ya mta klei srăng truh kơ ƀuôn anăn, leh anăn hlăm dôk, phung, dôk hlăm hiu kơ drei tơnei tơdih, klei mă bruă, hŏng prâo, hŏng găm, arăng bi dŭng snăn. Anăn hin drei bi mni lač jăk Aê Diê, dah hlăm bruă mnuih drei ngă, ƀiădah bi nik nak anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei lač jăk pia, čiăng pia anôk truyền thống, anôk khăn tŭp khăp kuăn, leh anăn kâo lač nanao, snăn, dŏ anei. Ya si ngă, klei kâo čiăng lač nanao jih dah, dŏ anei, drei amâo mdei hrei ôh, drei čiăng bi hdơr kơ ñu anăn. Anăn arăng lač anei, êmông pĭt lŏ râo, kgâo đih lŏ rŭ, mnơ̆ng ƀâo brŭ kiă, drei lŏ kuai ñu, lŭk ñu, lŏ ƀâo ñu, sŏk tŭl, lŏ ƀâo sang mah ôh snăn. Hlăm msĕ si klei tông čĭng, dŏ anei dih sĭt nik, drei tông tơdih tơnei ñu amâo mâo soh ôh, snăn ƀiădah ñu srăng nao hlăm kŏ dlô ai tiê, ñu mĭn, anăn dŏ jăk, dôk dŏng phung yang jhat, snăn ƀiădah drei tông, drei mâo klei bi hdơr, anôk msĕ si bruă Aê Diê, bruă Khua Yang, klei jăk. Mâo tơdah klei jăk drei mă tŭ, klei amâo mâo jăk drei amâo mă tŭ, tui si ñu, klei ñu blŭ, Yuăn pia tri thức và niềm tin anăn, snăn hlăm hdruôm hră klei blŭ anăn, hlăm tài liệu anăn, snăn. Drei amâo mâo lăm ôh klei ñu pia kơ anôk, klei anôk, khăn tŭp khăp kuăn drei anăn, klei kdrŭp dăp anak čư̆ čhiăng Dega anăn. Ƀiădah hlăm anăn, ñu mâo lu mta klei jhat msĕ thâo, si tô hmô. Sĭt drei ngă klei bi hdơr, klei koh kyâo, drông kyâo, ngă klei ur krah, leh ƀơ̆ng mnơ̆ng čĭm mtah, leh anăn msĕ čĭm hlô, msĕ grư̆, msĕ ak, snăn. Snăn yơh, drei dôk nanao tăp anăn, tăp anăn, drei amâo thâo ôh, ya mta dŏ arăng jing, dŏ anei dŏ dih, drei amâo mâo klei mĭn ôh dŏ anăn. Drei čiăng mơ̆n anak čư̆ čhiăng Dega drei, djuê ana drei, drei čiăng mâo klei đĭ kyar hĭn, hlăm msĕ si anak čô drei, drei phải mâo klei mtrŭt, nao hriăm hră mơar, čiăng ñu thâo klei knhâo, klei knhăk, snăn, biă mâo klei hră mơar yơh, biă mâo anôk drei lui jih, klei drei dôk dăp drei ngă anei, ñu amâo klei nao brah drei. Kơ bi hdơr kơ ñu nanao, bi hdơr kơ ñu nanao sĭt thâo. Bi anăn jing msĕ si klei mluk drei. Anăn msĕ si klei rup, arăng bi mluk anăn. Bi djŏ anăn, bi djŏ pô anăn ñu amâo mâo mluk, pô drei knhâo. Čiăng drei lui hĕ, knuih drei ngă, anôk, mâo anôk dŏ amâo mâo djŏ anăn. Dŏ anăn amâo djŏ anăn. Anăn msĕ si arăng ngă, kă hĕ, ya mta dôk smăng pơtâo kơ ti gŭ, leh anăn arăng ñu nông, ñu juă mơh ti dlông. Snăn yơh dah klei mluk drei, anăn. Ênuk đưm đă arăng yăl dliê kơ drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei, dah anak krĭng, dah krĭng drăk kơ, anak krĭng phur ñu. Ƀiădah amâo djŏ krĭng phur. Jing leh drei, jing krĭng phur drei Dega drei. Snăn klei dah klei mluk, mluk pơtô dih Mi ñu đóng phim snăn. Gui hlang, gui hlang leh anăn gui mnăm êa, snăn. Amâo luh ôh hlang, leh gui leh mnăm êa. Mnăm êa mđung nao, mđung nao, mđung nao, dlai dlai. Ƀuh hnuê ti dlông, hnuê ti dlông dih, ƀiădah ñu ƀuh anôk êyui gơ̆, ti gŭ anăn, ƀiădah hlăm êa mngač ƀuh hnuê. Anăn mă pui čruih, čuh hnuê, čuh djŏ hnuê kơh. Leh čuh, leh čuh dôk, tŭt kơ gŭ êa dih, anăn gơ̆ djiê yơh. Anăn leh anăn, brei yơh, sa čô, dua čô leh ñu, leh anăn dră, ti kơ kuê gơ̆, anăn leh tơl mnuih anăn djiê mơh. Yơh ngă, ti leh drei, Dega drei, leh mluk drei yơh. Djŏ hjăn Dega drei, mluk đưm đă đă hlâo dih, phung čar arăng kăp mkăn ƀuh ñu mâo mơ̆n snăn. Ƀiădah drei amâo čiăng hriăm mơ̆ng klei thâo knhâo anak arăng. Drei kơ hriăm, khŏm hriăm klei mluk drei mơ̆n. Snăn čăt pia tông čing knah, čing kđơ anăn, hgơr tông, rup tông. Ti ñă čung dŏ bi suang ya, dihal, dihal. Hlăm anei ñu lĕ Yuăn pia lĕ lễ hội, arăng bi mluk drei, arăng čiăng bi mluk drei, arăng čiăng bi rai drei. Arăng čiăng mă tŭ jih jang lăn ala, dŏ dô ngăn drăp drei. Snăn jih jang ƀuôn sang drei brei mâo klei mĭn ƀiă, tŭ anăn. Đăm mĭn ôh kơ dŭm klei mluk drei anăn, snăn. Klei mă bruă, klei amâo djŏ anăn. Kyua anăn klei Aê Diê blŭ ñu klă leh kơ anak mnuih drei. Ñu blŭ hjăn anak čư̆ čhiăng Dega drei ôh. Ƀiădah ñu blŭ klei tar ƀar lăn ala anei. Jih jang djuê ana mnuih lăn ala anei. Hlei pô, djuê anei ñu mta klei ñu mơh, djuê anei mta klei mơh, Khač ñu mta Khač. Msĕ si Đức, Nga, leh anăn ñu mâo mdê mdê, Israel ñu mâo mdê mdê leh, hlăm klei boh blŭ anăn. Snăn klei blŭ arăng gĭr mjing, gĭr mjing klei boh blŭ anăn bi lar, ƀiă klei blŭ mnuih, ƀiă klei blŭ yang, klei blŭ Aê Diê. Anăn jing čar pia anăn hră Aê Diê ñu mơĭt kơ drei, čiăng drei lui ngă klei bruă jhat ƀai anăn. Drei ngă klei bruă Aê Diê, tui hlue Aê Diê, wĭt kơ Aê Diê, pô hrih mjing drei. Anei klei Aê Diê blŭ jing lač. Hdruôm hră klei blŭ jing klei mngač, klei hdĭp kơ mnuih, snăn yơh. Klei Aê Diê blŭ jing knhâo, mngač, dah drei tui hlue ñu klă, dah drei đăo ñu klă. Leh drei mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač, bruă ñu leh. Bruă anăn amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê, bruă mơ̆ng yang jhat. Snăn čhai si klei Aê Diê blŭ, Rôm kdrêč 3, hlăm 23, jih jang mnuih soh, ăt kơ mâo klei guh kơang. Yơh. Hlăm Klei Mmuñ Hđăp bi čih mơh, kdrêč 14 mơh, hlăm 1 truh 3. Jih jang mnuih klah đuĕ leh. Jih jang mnuih đuĕ mdê mdê leh. Sa čô kăn mâo rei. Sa čô mnuih klei čiăng ngă kơ klei kpă kăn mâo. Jih jang drei phung mnuih kơ ta kpă. Amâo mâo sa mta klei ngă klei jăk ôh. Klei blŭ klei jăk, ñu lač klei jhat. Klei rai, iêu mnuih bi tah kơ Aê Diê. Ñu lač kơ klei bi kdơ̆ng. Čăm ênuk mtô, čăm ping ring nua. Mă phung si pia phung kdŏk jao anăn. Ênuk khua Y-Pêtrôs, pơ̆ng kyâo bi kal, čuh hŏng pui. Bi la la phung ƀuôn sang mă, leh anăn dlăm gơ̆ hlăm ƀăng êmông gu, snăn. Mnuih drei ngă, mnuih ngă. Anăn ară anei hin msĕ mơh anăn hin. Klei knhâo knhăk mnuih, leh anăn klei mgao mnuih. Ngă djăp mta ră ruai, leh anăn klei čiăng đĭ kyar kơ boh lăn ala anei. Đa pưk, đa sang, đa gơ̆ng, gơ̆ng pui electric tơl hlăm 30 mét, leh 50 mét, ƀơ̆ng kdlông dih, huă ƀơ̆ng kdlông dih, snăn đih đăm kdlông dih, ih ƀuh leh, leh anăn snăn lĕ kă mơh. Dôk anăn yơh, si pia klei knhâo, klei knhăk, klei mnuih lăn ala anei, ƀiădah Aê Diê lač jih jang lăn ala anei srăng rai. Anăn arăng blŭ snei, klei Aê Diê blŭ snei, ñu kâo blŭ, klei Aê Diê blŭ. Rơ̆k krô, mnga dliu. Tơdah arăng mă hĕ êwa ñu, leh anăn asei mlei ñu wĭt kơ lăn. Ya, ñu wĭt kơ lăn, amâo srăng mâo klei ti. Ƀiădah klei Aê Diê Yêhôwa drei blŭ, leh anăn srăng dôk nanao, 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 nanao hlŏng lar. Snăn hin drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng đưm leh, pĕ dŭm êbâo thŭn leh, drei hin klei Aê Diê blŭ ñu dôk nanao, nanao, nanao hlŏng lar. Snăn kâo hơêč hmưi jing ñu jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang phung khăp dôk mŭt hlăm wăl angĭn anei, tơdah anăn ih srăng mâo klei spray hlăm anăn, leh anăn kăp mtha drei kơ phung ayŏng adei nah yang, hlăm čang mŭt hlăm wăl angĭn anei, čiăng kăp bi tăp anăn, Aê Diê dôk mbĭt jih jang drei. Amen.